Buttina subangang Ustaz battu ri Jayapura ceramah, pas kela mendarat pesawat kada dede. Nahantam angin dari samping. Weh, langsung pe nambah naik injo pesawat, kenapa pesawat Garuda nih? Bayangkan, saking mallakku mati semua doa kubaca. Kecuali doa makan. Kukana, "Oh, Kareng, kemae are latassambang." Oh, Kareng, tea mate dalam keadaan jatuh di pesawat, ero' tonga mate kammana mantan Kakandepagnya Sinjai, Pak, Ibu, di Masjid HM Asyik Pettarani, sementara sujud terakhir sholat Jumat namoterang. Jadi pala' doangki sollanna kulle tu mate dalam keadaan sujud. Amin ya rabbal. Sidi minggu kajarianna injo anak muda seng menyusul, sementara sujud tongi ri masigi kana mate. Gara-gara ngalle cilingang. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي جعل الإسلام عقيدة وجعل الإنسان خليفة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. وقال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. Bapak Ibu, tau toa tau nipakala'birikku ngaseng niaka hadere'. Pammopporanga sa'rangku agak serak-serak becek. Tenaya nakusallo laccarama karena nia' ngaseng guru-gurungku. Iya. Sa'rangku napakamma pa'ma'udukang. Iya. Terakhir ka ri Timika ceramah. Le'ba' kuceramah, ternyata a'ra'bu tonji antu bayao. Nakai ana'-ana' a'ra'bu, amma'-amma'. Woi, ka'de' tena kulari anjo amma'-amma', kamanna bayongku nara'bu ngaseng. Ngapa nia' makkala'? Woi, bayo pambagiangku. Astagfirullahaladzim. Mentongki katte salah paham. Ri wattunna kamateanna anne almarhum Ustaz Hasan Basri, elaraya ri Maroke, na natelpon nakana ngisiki rong acara ri Al-Azhar, kukana, "Oke." Saiakan tanggal 20 injo wattua. Tiba-tiba suaraku habis, akhirnya pengganti, tapi nia' tonga anjoreng. Wah, yang penting nuciniki anjoreng, karena nia' tonja', tenja ku ngalle acara karena memang sa'rangku, ya, sulu'. Sempatka bercanda sama beliau. Yang kemarin ini nitelpon, tena nitelpon, lamae sambai luhur. Na nigandenga. Na napauanga angkana, "Hasan Basri moterang." Kukana, "Hasan Basri nai?" Nakana, "Hasan Basri imamna pelabuhang." Kukana, "Ih, Imam Basri Goa antu punna kamma?" Nakana, "Iyaminjo kapang." Jari moteraka. Ustaz Muhsin, selamat datang. Salam. Yang ngaseng minne, yang ngaseng pagappa jadwal. Gara-gara yang ngaseng minne. Iya. Kagemmara ngaseng. Iya. Nunggu cini' ngaseng, karena yang ngaseng minne, tappa gappa jadwal. Le'ba'na sambai lohoro, kutelpongi Hasan Basri Goa. Kukana, "Assalamualaikum, Ustaz." Langsung nakana, "Waalaikumsalam." "Kodoi, angngapa nicarita?" Nakana, "Woi, katanya nakke mate ka bulan mago." Napakkanai, "Pammopporanga deh, pammopporanga." Asaraki bawaku. Nanda napakkanai. Kukana, "Inai ji pai mate?" Nakana, "Woi, Hasan Basri Bantaeng." Kukana, "Iya minjo nakulanna sukku kana ngapa nakutelpongki nikana halo." Sigi deka nakulanna. Allahu Akbar. Ne buttine, ka'de' tau koding ne almarhum, tempaka'ranga punna nia' ngaseng sibattu. Iya, ne battu ri Mangkasara, Ustaz Rahman Qayyum, sepadat-padatnya acaranya, beliau nasempatkan dirinya ke sini. Ustaz Muhsin, ada jadwalnya, Pak. Terbang ke sana kemari. Iya. Iya, minta pagappa jadwal. Kan anne ngaseng. Ustaz Puas, Puas Lawang. Alalala. Punna bagian nai', tena nakke nale'baka mikir ri takala. Yang asing kuasai. Iya. Nakke ri loro-loro mami. Ya, Ustaz, kanya ngasengi pangaji-pangajia. Luar biasa ngajia sumpadeng, ada beda sa'rang. Suaranya beliau, dede, ta'cali-cali ngaseng. Punna nakke sa'rangku, punna takkala naiki, susah turu. Makanya biasa ngalle tuka' nampa naung. Punna takkala naung, susah tongi nai'. Ah, jadi ini juga susah. Jadi tau kodi inne almarhum anne, Pak, Ibu, tempa garang punna nia' ngasengki battu. Mingka kanna tau baji', Pak, Ibu, rela ngasengki ambokoi jama-jamanta. Inakke rela tongi kubokoi jama-jamangku untu' mae anrinni. Kenapa? Karena orang baik. Ka le'baki rau ri Mangkasara' ceramah, na tette' 9-mi lewa' na nampapa sagang tuju tau. Na nakana protokolka, "Ustaz, nimulaimi ceramah." Kodi tonji intu ceramah punna sagang tujuja tau. Nakana, "Ingka manna nasagangki tette' 11, 12, tetapji sagang tuju tau." Kukana, "Ngapeka?" Nakana, "Anne ri lorong, Ustaz, nakke mami tali'ba naagang a'besere." Ah! Berarti pabese-besere. Ana tau ko. Ana tau baji' anne. Nenek-nenek yang di sampingku ini qori nasional, ya, namanya Ustaz Haji Muammar. Ya, beliau qori, beliau juga pengusaha minyak. Pengusaha sukses. Nah, begini-begini modelnya. Pengusaha sukses. Jadi punna daerah Salemo, Pulau Salemo, pulau apa, kalau nakurangi minyakna, hubungi beliau. Aslina. Ya Allah ya Rahman. Yang selanjutnya, teamaki lannasa' dudui punna nia' tau mate, di, biasaji. Nakana, "Ustaz, ka tena nagarring." Oi, kadde garringang muno. Kadde garringang tu muno, mate ngasengmi tau garringa. Iya, betul apa betul? Iya, yang kedua, kadde garringang muno, nia' anrinni asam urat. Saya muka-muka asam urat anne kapang, tapi dia anak kana-kana. Apalagi injo baju keboka. Muda itu tapi nak tahu asam urat. Kadde garringa muno, mate ngasemmi, Pak, tau garringa, tapi tau garringa. Apaji muno? Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Punna battumo ajjala' kamateang, tena kulle nunduru', tena kulle pamaju manna sele'bu. Le'ba' napattantu Allah Ta'ala. Almarhum Ustaz Hasan Basri, anu le'ba' napattantu Allah Ta'ala. Inakke mami anne siagang ustaz-ustaz maraenga, na tena nisseng kana antekamma kamateanta. Iya. Tapi mudah-mudahan, insya Allah, mudah-mudahan katte ngaseng munturung mange nampa nakke ri bawah. Mallaki mate, kang? Mallaki mate? Nakke malla'. Buttina subangngi, Ustaz, battu ri Jayapura ceramah, pas la mendarat pesawat, kada dede, nahantam angin dari samping. Weh, langsung pe nambah naik injo pesawat, nampa pesawat Garuda nih. Bayangkan, saking mallakku mati, semua doa kubaca. Kecuali doa makan. Kukana, "Oh, Karaeng, kemae are latassambang. Oh, Karaeng, tea mate dalam keadaan jatuh di pesawat, ero' tonga mate kamma anne mantan Kakandepagna Sinjai, Pak, Ibu, di Masjid HM Asyik Pettarani." Sementara sujud terakhir sholat Jumat nammotere'. Jadi pala' doangki sollanna kulle tu mate dalam keadaan sujud. Amin ya rabbal. Sidi minggu kajarianna injo, anak muda seng menyusul, sementara sujud tongi ri masigi kana mate. Gara-gara ngalle doi' cilingang. Oke, mate baja iya. Tau ni massa. Nia' lannasa' mae ri balla', nakana, "Ustaz, katte ceramah na malam ketiga." Nene mutira. Nakana bainengku, "Lannasakku kau." "Apa nilannasa' kamma?" Nakana, "Wih, ka silalonna sassa nantama ri kamara' kana mate." "Teamaki lannasa' dudui, paralluki lannasa' punna silalonna mate, na nia' sassa." Mana nakke tembo' tinggi kuri'baki toloa. Ka silalonna assassa. Ya Allah ya Rahman ya Karim. Sama sallu dudu deh, sama menunjuk kapang. Ya. Ustaz katallu anne, Ustaz, laccarama anne. Nakke nih cara rencanana lajagaja sandal. Ya, mungkin ini saja yang saya bisa sampaikan. Mudah-mudahan, yang penting intinya begini. Yang penting intinya, ayo kita sama-sama doakan almarhum. Ya, mudah-mudahan kita semua-semua yang hadir, yang ada di sini, yang hadir di sini, yang mendengar, insya Allah kita sama-sama nanti dengan Ustaz Hasan Basri dalam surga. Amin ya rabbal. Manne lalangpaki ri suruga sijo'jo'-jo'jo'. Inni tongi. Nakana, "Kerea?" Nakana, "Anjo ri ampi' ballakku, iya biasaya ngalle balon lampue." Artinya pabulu kabalong lampu tama ri suruga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.